Moment of truth is getting closer. Will we have a new 2015? Quartararo is down! Is that Dovizioso as well? I think it is! There's fire! Unbelievable! One of the factory Ducatis clattered in. Believe it. They're trying to get that bike into Dovizioso now. I hope he's okay because he looked hurt. Nowhere to, into the air. He's rolled through the tarmac run-off quite a few times there. I just wonder if we might see a red flag here if they can't get the Fabio. Quite a shocker for Andrea Dovizioso. Marc Marquez now has 15. Quartararo is down! Is that Dovizioso as well? I think it is! There's fire! Unbelievable! Dovizioso. Marc Marquez now has down the back straight into Brooklands from Rossi and Rins, with Viñales then following Morbidelli. Clattered into Quartararo's Yamaha. He's on the stretcher. Well, on Honda, Yamaha, Suzuki, now head around Maggotts and Becketts. Quartararo wincing a bit. The tarmac run-off quite a few times there. At the sharp end of this one then, as they now head around. Pushed into the air, he's rolled through. Believe it. They're trying to get that bike out. They're looking to Dovizioso now. I hope he's okay because he looked hurt. Nowhere to, pushed into the air. He's rolled through the tarmac run-off quite a few times. Believe it. They're trying to get that bike. A shocker for Andrea Dovizioso. Marc Marquez now has down the back straight into Brooklands from Rossi and Rins, with Viñales then following Morbidelli. Clattered into Quartararo's Yamaha. He's on the stretcher. A shocker for Andrea Dovizioso. Marc Marquez now has down the back straight into Brooklands from Rossi and Rins, with Viñales. Happy siren, the battered, bruised. Go. Brilliant start from Marquez from pole. Quartararo's down! Is that Dovizioso as well? I think it is! There's fire! Unbelievable! Fire from the Ducati. The high side. Down he went. One of the factory Ducatis clattered in. Believe it. They're trying to get that bike out. They're looking to Dovizioso now. I hope he's okay because he looked hurt. Nowhere to, pushed into the air. He's rolled through the tarmac run-off quite a few times there. I just wonder if we might see a red flag here if they can't get the Fabio Quartararo. A shocker for Andrea Dovizioso. Marc Marquez now has down the back straight into Brooklands from Rossi and Rins, with Viñales then following Morbidelli. Clattered into Quartararo's Yamaha. He's on the stretcher. Down he went. One of the factory Ducatis clattered in. Believe it. They're trying to get that bike out. They're looking to Dovizioso now. I hope he's okay because he looked hurt. Nowhere to, pushed into the air. He's rolled through the tarmac run-off quite a few times there. I just wonder if we might see a red flag. Maggotts and Becketts. Quartararo. Oh, brilliant start from Marquez. Right. Down he went. One of the factory Ducatis clattered in. Believe it. They're trying to get that bike out. They're looking to Dovizioso now. I hope he's okay because he looked hurt. Nowhere to, pushed into the air. He's rolled through the... Quartararo is down! Is that Dovizioso as well? I think it is! There's fire! Unbelievable! Fire from the Ducati. The high side. Down he went. One of the factory Ducatis clattered in. Believe it. They're trying to get that bike out. They're looking to Dovizioso now. I hope he's okay because he looked hurt. Nowhere to, pushed into the air. He's rolled through the tarmac run-off quite a few times there. I just wonder if we might see a red flag here if they can't get the Fabio Quartararo. A shocker for Andrea Dovizioso. Marc Marquez now has down the back straight bit. Dovizioso is right here with Bernal. The checkered flag is out here in Mugello. What's going to happen? Oh, it is! Petrucci has done it! Petrucci's dream is realized! He is a man! Ambil lagi apa ya? Ambil lagi apa ya? Ambil apa ya? Jadi apa aja? Nah, lepas, lepas, remnya, remnya. Lu rasa itu, anu lagi gitu, Bro. Ta. Kamu hati. Aba ma, biar kadolom ya, kadolom aba ma. Kadolom. Ya, ya. Bali salah. Ya. Ciwi ketutup. Bali. Kita kan namanya Bali. Tada. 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 Paisa da wali si to'i sere kaipa ma. Boy tada ka dei midi mena ka dei ya. Kana aipa. Udah, menentang kata tuh. Cocok. Oh, deh. Ruku da ruku, boleh, nggak pakai? Betul. Tete. Tata, hei. Ajar ah. Oh, satu, dua, tiga. Ora. Wih, terakhir itu. Dai, dai, kereta. Ya, ora, sabar aja, kebetulan ya. Kece, oh, kece, oh, kece. Hei, woi, woi. Pada dia mau, pada dia bau kacang. La ati, wala sa da lu'u mba ba meti lu'u mba ba dau. Ti na ake re. De ake ku maman, ake ku maman. Lu'u mba ba dau doho, lu'u ita ro de. De. Ya, ede ku maman. Ede ku. Lu do de dei ba, teri dei ba. Kalau da ra wa. Na, me paju. Me paju lah. Me paju. Dara, me paju, me paju. Me paju, me paju. Aja rai. Kamu tidak boleh. Me paju. Jara, jara, jara. Pala pakali kani ba dolo ake. Nah, kai baka ka, ini kan rokok. Do. Waura ni, ake re waura. Hah? Nah, boleh mata deh, Pak, Mas. Mata deh. Lerakan mata deh. Ada bau, ada bau. Lerakan mata ede. Ora. Ora. Rai, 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 batu, rai, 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 batu, rai, rai, batu, rai. Dari kamera. Dari kamera.